Hananü, Zabuji David Hall partnership ya boy. ISTV, Sangai correspondent, Hornbill Express. Thank you, sir. Presentation ra next session hinou ko pisi sola chu second session ve han akhai sola. Thank you. Tolo. Chom show hinou. Ito speech from chief guest. Ito tsumtho buju ajo shiput disu pia buju Sri P.T. Arhai, social worker and former president PNTM. Punou ito vi sixth president of PNTM. 1986 hinou 88 kutu ha. Ajo chief guest pia buju Sri P.T. Arhai nou ito vi president pia nou boy. Savana cho punou tulio vi, chipa vi, pala vi tulio na follow belai tulio vi na hane pia nou boy ja. Poumai Tsüdoumai meve avu Maka Ahai tournament 2021 hi veleri maimte te hi asari ala avari te te so ra maimte te hi puive. Rai rai kha, ayu tournament hi chi host soupei inauguration function hinou cha achu closing function koute chi host soupei nu hane hinou kaduri mutum thobri MLA Sri D.D. Thetsa. Ade ayo closing function hi guest of honor soupei Sri Sule Anthony, S Director, NEC, and Joint Director, JNU. Pate sa matsasa a youth tournament hi PNTM be president sa sathe pe asai thawe. Ala puai sa ava sobri maitao. So thao thao mai rilo da puve executive maitao. Organization committee, assembly affairs, tribunal, auditor, zonal presidents, jury boards, football referees, registers, comperes, match recorders, receptionists, stewards, medical in-charge, tournament ambassador. So there's a Marachi MLA swa Burma Highway lo bureli the smai SMDC member mai as a political la social leaders, political leaders and social workers maitao. Atesa atolisa a yuvu tournament hi patron su pui maitao, ala prize donor su pui maitao. So there's a Marachi Poumai Naga Tsüdoumai Me hi president su pui maitao. Aitesa hai ta velo bri Poumai nu hi chairman sa velo bri maitao. Adem tsum thulove bri reverends, fathers, pastors, catechists, and all mission workers. So there's a Matsüsa Paiso hi president. Süthai Jumai Youth and Student Organization hi president. Ala Jumai ri sü Phaibung Khunao riwe. Phaibung Khunao hi team captain ala tri mai tom tete. Atisü Taiso Tungjoy Youth and Student Organization hi president Shekho Veni, team captain John Paudu, ala players mai mtete. Ajo hai vele bri public mai mtete. Jirai rakha ni mai mtete hi mutsum thuri ali shinasa. Ji thuro pumsa ni mai peiwe. Ajo vei program hai closing function hi na neu supeo rabe ji pam suri tele amoe. Ana, niwe to program hino speech ra thure. Jia pau pui mulu zu niwe to program sü vim chele moe. Atire dinu veve, ano, inauguration function, closing function sü, matsülie, süna ajo moderate, ye ajo guest honor sü pei, ajo chief guest no, sürem te te, nimai te te cha mo te ko, akhai sü na ve, closing ceremony is part thai le. Süna ji telephone sonie ana ji pumanu atile ri de kau shai va ra cha sha alai ni ri mai je. Lu su le ri lo zo anu dam thau fa tri ri mai je. Ji pau le ri khai mai la tri ni moe. Pom solie ra monyo be. Süna vanu ji Poumai ha tsü palu sü khai ra ji mchoe. Süna ji ji ko azu ta to le paule anu. Ajo sü ji e motion pa ji gas ajo sü pe vanu PNTM be. Educatives ala oren kunti mate tra lo so ji pom ngawe. Ajo shemai talino ni thai ra nyumchi ji Poumai ra pawe. Poumai rivi machi dai. Dai na vanu Poumai ra kuwe. Ni la pai neno, ni na ba no neno, ni asho neno, ni je neno, Poumai riwe. Sanu hai viviri ni lihi. Ni sahala atala paure bu tele bui. Ni Hindi ni paumuri shiri tele bui bu bui. Ni mutula nu pau mulu shiri tele bui. Ni Nagamese nu pau mulu shiri tele bui. Anu hai viva pau ma za bu hi. Ni pau la nu pau tau ra. Ni pau la pau ngili mure lu do. Ni mungai rili. Ni bu tu ji de sang la po, tu la po, Hindi po, Nagamese po, anu, Poumai ve, lan du mai me ve, a zre li, Poumai ma so ve, Poumai no tu mai ve, Poumai church mai ve, a za bu hi, po la no, a pai to ra, po la pai nge ni mure lu za, ne Poumai mi chi sa, solo moe ra, yi ko li po ni. So number 1. Hai ve a zop re hai. Ni ma da a train hai. What is the real purpose of this tournament? Hai na ve tournament da van a train ve lu da. A train hi promotion pe le dinu, Poumai train ve le dinu. Sine Poumai, khe tso ve fe lu re dinu. Poumai la mea, ja va thoa, shu lu re dinu so ve. Poumai na li thoba chi. Poumai na vei loure chi, Poumai na lishi loure chi, aphare dinou, zhivei azü nai ra, zhi pfü. Sünou yo, Poumai na, dinou chi pao buri teile, sünou tre teile, haka vei le louzü. Poumai lan dumai süka bu. Süka bure louzü, arju rally Poumai. Poumai leader mai süka bu. Süka bure louzü. Ishi rally e Poumai. Yi süka anu ni vei. Sünou yo, Poumai na, vei azü bu hi. Asa khare teile hinou hai ko la vei ra yi pfü vei. Hoa, host village hoa. Chief guest hoa, program da, sou ngi sa, sou sa ko e. Hai vei inauguration sou ne, ka do sa tournament hai sou lai sa ra, sou e. Ana yo akhai ko tilo. Sünou, PNTM hi executive maitao. Asai thawi ni, lapu, sava sou bu maitao. Ni maitao asari teile ra yi pfü. Host village, Puruma. Yi Puruma nou Poumai, Naga tsüdoumai mevei. Avum ka hai chi na tournament ho sou le. Dai vei sou ko teile hi sa ra. Mapfü teile wa. Sana ra ka hai ye lwa. Zü hai ye lwa. Hai ye. Achu ko final ko teile re ra. Asari teile. Ajo chumai football team na dai ko la sa ra bu cho bi. Ajo final teile hamai asa teile. Tai somai Tungjoy Youth and Student Organization ma asari teile, ya sina teile hi pa, chi gya sa, sünou asari teile ne hi, vei hai vei vei, ajo asari avari ma lou bue, ana yi hai ne hi jo, hai ta vei lou bu hi, yi Assam mai thamai tao lie, Ngao nia, ngao ma, yi tao sheng hi bu ma, yi tao thao tari mai tao mchu la, yi jo ma lou mission sou e, yi jo ma lou lishia, yi mchu we. Sü thao lou do, K T hi ni, Founder General Secretary of Poumai Naga Student Union, yi tao sheng hi bu mo re. L Khayi Leo, L Khayi, Former President, Poumai Naga Student Union, ajo yi tao sa kya mai mai bu mo re. Former President, Rachel Rashi, yi tao sheng hi ajo bu mo re. Former General Secretary, Poumai Tsüdoumai Shillong, K T, ngao puni, pu yi tao sheng hi ajo bu ngao mo re. Sünou hai vei vei leader mai, Poumai Naga Tsüdoumai Me leader mai. Yi tao thao ta, ajo yi tao sheng bu mo re, yi hai ne tsü tsü va mo re, yi lishi na tsü, yi pao nia pao e. Hai mai tao bu re le zo, yi tao sheng hi bu re le zo, ajo kya asa va bu le le. Jisu ne dai vani pao e, rikida. An dumai me sa leader sou bu chi. Poumai leader sou bu chi. Poumai na ali lishia. Poumai na ali le ababa. Ali le mija. Haoja. Shulwa. Athawa shulwa. Ko shur khai sou kau e ra. Jisu na chi ko le sa. Yi pao mo nia. Ni mai tao pao mo we. Ajo ni mai tao program shun we ra yi pao ni. Ni mai tao program ngao we ra yi pao ni. Dai shi no do do. Former Poumai Naga Tsüdoumai Me hi president ma hai. Ni mai tao program mi lo we. Sri D D T C M P T Ashai. Hai try to bana ngolo, ngova bu ma ba bi mo ra yi live. Hai na bi organization, hai na bi tsüdoumai, Poumai Tsüdoumai bi hi, former president mani bi, gya so bri hai, hai shun we ra yi mucho we. Yi dao D D T C, hai na bu ra pao sheri mo, former education minister, pro su ze, hai song. Süna yo, D D T C nou Poumai request bu he due. Former president lisa, Manipur government helou education minister sou pe. Ni mai tao nou gathering sou bi department. Si, ji education minister sou pe. Asünou ji, hai na bi organization hi. Poumai na atsa shanye ri ji pao mo ni. Yi jo P T Ashai, ni mai tao yi avasha, yi muzho sa, yi value ni sha value we. Yi ni maitao hala sutra pele hai, sutra pele mo hai. Sünanou, yi memory sou we. Yi sünanou drum haina hai, yi mu ngai li hoe. Sü yi zho Poumai na hi yi muzho sa value we, pao bu sü. Poumai Tsüdoumai hi soure. Yi president soure, yi speaker soure, yi advisor soure, yi representative and chef in tare, yi mangao soure. Poumai Tsüdoumai Shillong hi, yi founder secretary soure. Poumai Tsüdoumai Shillong hi, yi second president soure, yi ava ne fere. Yi Poumai msum hi, yi speaker soure, assembly secretary soure, advisor soure. Na pei hai due. Süna vanou, ajo Poumai ne ku pei hi, yi venia. Ya hai to tu sou hai due, avei tele hai to pei ra, yi Poumai ne hi pao nia, yi pao ngao we. Süna sü, yi nou avei kha, ni thao shi ja shi mchi, ni talou cham chi, ni Poumai ne dina ava to la ka sou ta, ni a tsü le ko ani li, Poumai me hi ve, yi a ka sou de ra, pao le na sü, ni maitao, sou ku le ko e ra, yi ni maitao hia, request sou ni nou, yi ni maitao zho, pao ngao we yi. Sünou, Poumai na dinou hala sema, Poumai na dinou contribution la sema, ani le ko Poumai kha bale, sa ta sa mo, Poumai tere, sa ta sa mo. Sünou mai msou va sou ta, Poumai mzam ji sou ta, sou ne nou ko, sou chai. Süna zho ni maitao conference we share, ni maitao we tournament we share, it is beautiful. Poumai ve dei landscape hoe Poumai ve. Ajo Poumai nyu ve bu we. Ajo Poumai ve zozo we. Ajo Poumai ve koto to we. Süka ve te bi. Program hai je song ve le ni maitao song ve. Anou, ni maitao zho hai ve bu sü. Tala dari student leader maitao linou. Maza sacrifice a. President sa, secretary sa. Sou pei vanou, hai na hai bu we. Sü school hi syllabus thulu re. Ate zho compulsory re. Sü ni mai chana mai dade sou ka temi paloue. Dai sina tenya ka important pera numchi. Ayo, sorry, sou tele more. Kam fi ali ve thau tai. Yi phau re, yi tu re so. A te hi bai re. Yi sina te hi no. Chana mai yi phau le. Chana mai thau tai phau le. Ran yi sou e ra pom ngoe. Süna yo, Poumai na nyu ni ve brum te te. Ni nyu yu ku re de no. Ni nyu yi mai pam tsai de no, ve pha ra yi lewe. Ode committee mai, Poumai Naga Tsüdoumai Me mai me. Saka Poumai na, a te ya tso pelo no, Poumai no, Poumai yi ku le, re wa no, so pha, sina wa, Poumai so pha ra yi lewe. Ya yuva te bia lai khai. Naga ma try hi, ma try hi, try hao te bia la ya. Even hai ye lo le do. Poumai na no le ma na. Poumai na resource bu na ra yi lewe. Ai sano. Poumai na ham do bu lu do. A te chil che ra yi lewe. Te tau lia fere, ju ko hai chili pau pule. Dai su no lo zo. Ju gas pi tu hada a te li te de no, ji pau ma bare lo zo. Su program incomplete. Ni ma tau program zo fulfill su mo. Su no ji pau lu sa su tau, a te te tau, su ne no a vei ne. Su no hai hi, ji ko shong su ne. Poumai na mai na national game hi a te lulu mo. Poumai na mai la national team hi lulu mo. Ati atu Indian Super League a te ju su we. Si Poumai na mai la lulu mo lulu. No Naga player. Poumai na thao. Indian Super League hi team cha a li te we. Si Naga mai na mai la lu mo. Mutu salama ma lo lu we, mutu malama ma lo lu we. Sanu yi dau dai ji ta we, where are we going? Sanu yi dau mai dau dai ji ve ta we, ria ji sa a tsani. Ai sanu yi dau, sa lo cheler di no a te ze. Ai ji zu, yi dau lu zu, yi dau fishery ti ha he, ji ni ha he, mai mu rai mu we. Ra lai bum la, ya ka poni bai. Nobody can make you feel inferior without your permission. Mai li la nye, mai zu khai he nye, nenou mai thei bu hi, nenou mai valo hong hi, ra pao ra hai. Nenou e re pa, yao mai zü nou e, yao mai thei lu vele, yao mai na a zü ve hi, ra bu mo ti zü. Sün Poumai na sün a zü free ko mo e, Poumai na mai valo che, Poumai na mai phai phai, ra mai nou, Poumai na sü vali pe he tue, ra, mo chola pare le zü, Poumai na vilo zü vele. So, Naga mai na, a chu vele hu dai. Doctor T. Ao nou, Mohun Bagan hi captain sü, India football team captain sü, 1951 ko, England hinou, Olympic hi captain sü, pu goal score sü lu e, Naga mai na, Ao mai hi playground hai, asünou pu sü, lanou ground, field khaida, ball te che dei, aka che pha, ra attempt do pha be. Pu sü, li khap hi thu pha, ba si ta thu, ball, ta te khou bu bora ta, saka be. Saka lanou li shi bre, ni ve talent na sü, ni shai sü lo, Poumai na ni dai talent pe he tue, ni nou shai sü be mo lo zü, ni sum phou be mo lo zü, ni ve talent na sü vele mo. Sün T. Ao nou, India hi ba captain sü la, Olympic hi ba ball tea, India te ba ko final te, that was the first ever final India play. India mai te sü zai kha be. A chu na sa ko te sü thu che te le mo. A le zü mai sü bu thu che te le mo. A ji Poumai na sü thu che te le mo. So da hinou, a yao te bu hi, a yao political boundary nou ti la ju le lu do. Ju mai 47 Karong di thi sü ve ke der be. A zü tun jai, 48 Mao, kender, lo chode ko kender e. Geographical boundary ala la lu do, machili va hal, bom ta tile, suka yo tile, sa hai so, 47 Karong, MLA di thi sü, 48 Mao, MLA L. Dikho, sa hai ke va le yo. Adi Poumai na hai, MLA Poumai na mai chali kalu chare. Poumai na mai chili chali, ada thosho, R. Vio, S.P. Henry, Siulo sho, R.K. Thekho, K.S. Banee, L. John, Losho John Town di thi sü Henry Paotei, Doctor Elijah Pao. Mai chali hinou, hai mai sü kalu re. R. Vio, Henry Paotei di thi sü. You have done well. Purul have done well. You can produce 3 MLAs. Purul mai, hai nou khai ba ma, very ha Purul mai, unity bula. Ni wa dao, MLA ba ma diru, MP ha na te di pa ma, ala lu ni. Suddenly hi, Poumai na MLA tsuka we, at a time 3 MLAs. L. John, Benjamin Banee, Siulo sho. 3 MLAs at a time. And now, we have only one MLA. What are we going now? Is it right? Poumai na hai silent bu bai to. A to mai na MLA to bu le. A to MLA li bu. A to fear bu bai to. Hai mo ta sa bu bai to. Yi sa na sa ni mai mai te te ko shon su we. San yi, zo sha, chi ko hali pao yi bai bai le. Asan hai yi, education vanu, chi ko li yi pao ni. Education lays the foundation of progress in every society and in every family. Education lo ma hala sulu hoi. Sulu education lo ha tawa ate we. Ate ha education lo we. Chini ture ha education lo we. Education lo ma sulu bula hai. Sun pao mai na education mo tsu khai. Sunu society hi money is not the power. Knowledge is the power. Knowledge is power be. Sunu, yi dao knowledge we, a chou chi feel vanu. Chou ya pala knowledge vanu pala be. Zo chel la knowledge vanu pala be. A yo mobile phone knowledge vanu sulu be. A yo tara yo mobile knowledge vanu sulu be. Sunu zuna bulu re re che pao mai na be. A valu che. Asu knowledge te no, ni mai yi we weapon a vei kane mai, pam dua mai defeat sulu re na so. Adi so, knowledge te, knowledge make you beautiful, make you healthy. Ne vah sou sümvei pewe. Ne shoucho sha sümvei pewe. Sha sümvei sou pewe. Knowledge can make you bold. Ne tsü tebu hi knowledge nou ne tsü sümvei du buluwe. Knowledge can make you the best person in the world. Knowledge nou ne teidei phami avei khana sü pli tsüwe. Haisünou knowledge tam doloure ri luzo. Knowledge nou raka fü lule, raka tu lu bele. Knowledge nou tsülu thezo. Chini zedega automatic will come. Knowledge can bring money. Sünou süpe, sünou yo, akhai sou, ne maitao theme hai pekhaitoue. By labour and honour ya. Poumai na tia ru sou vanou, haitao sümvei la chu honour ngaowe. Poumai Naga tsüdu maimai educated nou ate te sou vanou. Sümvei la chu haka ngaowe. Etao honorary MLA nou, na le machino, atia ro süzü süko lan ro atia ro vanou, ayo MLA sou honorary nou, honour sou ngaowe. Haisüla atia ro nou ko honour sou ngaowe home tare. Poumai na dai na IAS officer palu hole. Haina ro hai tumo, by labour and honour ra. Poumai na ava sou thori darkha. Matsai na, baji li lar chumchi. Poumai na baji hai lar chulo. Sükulu re luzo, Poumai na velu tsel. Akhai sou, Poumai na velu sulai zo, na tumai sümvei lu ri. Society li change sulai zo, na tumai vei panoe. Mai haita sür buri ma te te, fü mai hi vei thai re. Süm Poumai fü, ne maitao tenvei pare. Ne mai Poumai fü, ne maitao le tia te khao. Poumai na vei pale zo, na tumai vei ne ho su, mo su che. Süm Poumai na, why not we encourage our sisters? Why not we give them important? Why not we allow them to lead us? Sou na tumai kuchu palu zo. Fü hinou sü vei mane nou. Fü nou vah sou velu zo. Fü nou tsü velu zo. Na mai sümvei du lo. Süka Poumai sükhen velu che ri nou sou. Ji mai msi a chai sou pong ngoe. Ji akhai sou. Poumai Naga tsüdu maimai me. Avu maka hai che na sou. Mungai le huba, akhai suri le. Sünou, tithe next tournament hiu, ji Poumai na mam te te, ve adau da khle ra, ji te le sole fere nou, ji Poumai na hi, ali kha. Pa hong ba chi ta pang le, ji ta, pa re tri pu mam te te, ta lue, Jai Hind, Poumai sou sou sou. Talo shole, zam Three Sha buyu, itavi Chief Guest, Shri P.T. Arhai, Social Worker, alia former President PNTM. Nene, muti shuyu chipao vi, hanano, pavu ito asa, ito puma li esam kapi vana talo le, isa papo ne bue. Ito former president maitao nou, haveveyu, va visila tavu, ito PNTM vei platform hinou, dakhavu ito asa, sipia ito, nali maitao ju sünou, li sa shoyu, li di shoyu, zü diyu, ya thapu si ya vile, isa papo ne bue. Chou msho hinou, ito declaration of the final match. Hana, sulu vila jono, chou inu re kowa, final match, tole bo buju, Tungjoy Youth and Student Organization vei football team, alia Phaibung Khunou Youth and Student Organization vei football team. Nehano talo match official. Achu final match hana hi sa mam zaji bila buju referees alia linesman match official maitao sala itavi pitch, football pitch vei tu tsü hinou talo bubilo zo talo lai, isa khon bue, hamaitao nou line tu tsü hinou lo bulo zo, ito chief guest, guest of honour, chief host, along with ito vei president, convener, ye match commissioner. Pumaitao nou sa talo, players maitao inspect sa ba sa lo lai. Sa vei lo zo 5 minute mungo aliha players maitao pa warm up sa yi tuli pi sila. Tatano pumaitao warm up sila chutano chief guest nou final match hana ha pa. Tro talo vei ya ha declare si pi sila. Savana chu players maitao nou talo line vei pala zo talo lai field tu tsü hinou. Ji hai mai sui excuse li kowe. Aji hatu li su chele mure. Ajo ji tao chi gya sura program thuka de kai sono. Political agenda li vano Shillong kotare ji palo kore ra. Ajo Poumai Naga tsü duma mi, raka therai mngoli sutha pele aba hin thibu khai due. Asan sun asa, a thawini, asai thawini president kukbi ta lule. Athizü kolamai, kolamai re Purul zopfe atomba akupa authority mtei ti lue. Sun kolamai ta mngai ma, ni madam hai je so hi raka therai mngoli pe ora, kai suni pukede. Sun sa. Suni ba tau rake shie, ji atong ha kam ja kha na jo kulu bai. Ji Poumai nam lo su thane, ana ji mi ja bu bai thiba. Ji jo Poumai nam ngai nu. Te tu li ji su thale, ji raka la li. Ai Poumai Naga tsa du me su thale ku pe ta lo le. Ai suni mo re tu ra. Kolamai tawa, ji raka la tili, ni mai tau hai je ta hi, half percent de fe ji so ra, ji raka la li so ra ple. Tolo chole ito vi chief guest no ito thou sana, have a piva no mem so tolo le ne ba papu plake. Jo, ito chief guest, final match tole buju team hana sada bu thapra no chief guest, guest of honor, match commissioner, kata sa president alia convener, ne mata no akwa talo players mata inspect sa bas pila za talo la. The dignitaries. Ito dignitaries station ibo buju ma, matali sa lo ni ma, akwa sa lo pilo za tolo la. Hana inspection se chu de lolo zo final match hi trophy la buju team ha alia jo itovi closing ceremony. Closing ceremony an hi shipu DCB ne buju chief guest alia guest of honor, chief host pumata akwa no photo session ali buisila. Ito 22nd PNTM tournament. 22nd PNTM tournament 2021 hana ha 19 January. 19 January ju ha ito asa asa halo halo nu bubuju nu mem ti ti tavu zalo. Jo akhasa, lishishoju program, lishishoju tithi ale. Jo ito closing ceremony, hana ha akhasa ju jale, final match, final match ha trotai sele. Jo ito chief guest matane inspect se piane bue. Photo session. Photo session ana hi, ajavei tournament ana hi sa jury board hi la bui mata ako sa lu jopyo. Tada sa PNTM Executive Council. PNTM Executive Council mata photo ali follow lo talo pi bala. Tada. Hello, Poumai na, chu zhitao final football match hana chu rajana sudo na bude, chu players mata ha minute mungu pho yaha warm up sui ti pulai. Pima football zhitao hi zat du vai chu rajana, chu mu vai rajana, chuchi a vai phala rajana, pima teli zhitao yaha football warm up sui silai, football sum lui silai. Yesita pima ta tsa sudo bilo ne chu ta rajana, pima ta zhana ya teli a chi ta yaha pai silai. Yesita chief guest ne. Zhu final match hana ha, chu ta vei de ya ne declare se pei de le zhe. Zhitao Poumai shela ne, kishu la la ne, zhu vei PNTM tournament vei theme song, theme song hana ha, players mata iko la zua se la ne, zhitao final match na ha, chu ta se la. Hello, sita chu match draw biu tele hi seat arrangement ha, zhitao papa sila chu green carpet hi ni biu biu, sidelines hi ni biu biu mata officials mata ha. Chu, a ri luva ne, north luva ne chu biu, a ran ha, compere mata biu sila commentary sira zunu, yesita middle hi biu biu mata ha, chu jury board mata ne biu siwe, yesita akha kasa ne south luva, a chu luva luva ne biu na ha, chu zhitao vei match officials mata ne biu so ne be, ha hi ha mata ramai le biu lamai, chu officials mata biu si bala, han ha no so biu tolo lai. Thank you. Hello. Hello, Poumai na. Diphaohi inou tasa haoyu phaki, ipoumai tidi haina va ngamohe ya etao Poumai nou lusouwe. Tetoya nou. Puomai Tao nou bue. Team haina kahai vei. Katoya karaohi kukropha cho kakhai tukhue cho hai vei match history hanou anou cho choba piji soulai. Zhovu etao vei tournament hi football team repu ngua tacha 58 football teams vuzhi sou. Tunjoy team ye kala Phaibung Khunao Chumai team haina kahai nou football team kha, kala via kha vei football team kahai souloua cho final match hi lo kukro le nou bue. Tunjoy team ha league round hi football match katsü kukro loue, three football matches. First match hi ha Tunjoy team ye kala Phaibung Khunao team cho lo kadele cho team haina kahai nou league round hi first match hi kukro cho sou. Goal kala tholomoa nou, goalless ta nou, draw talo be. Ye second match ha Tunjoy team nou host team ha goal pade nou defeat souloue. Third match ha Tunjoy team nou Phaibung Khullen team ha goal katsü nou defeat souloua ku knockout round hi ha khuloue. Knockout round hi ha Tunjoy team nou match pade kuchuna ha Oinam Hill kukro cho nou, Tunjoy team nou Oinam Hill hi ha goal kali nou tetholoua, goal kali nou defeat souloue. Ye ku pre quarter final round ha fifth match nou Tunjoy nou match pungu kuchuna kukroe, Ngari Raidulomai lower team ha Tunjoy team nou goal choro, 6 goals nou tethaloue. Ye tepi nou ku quarter final round hi ha Tunjoy team nou pumeitao vei match choro kuchu, sixth match na ha Purul Rosofu team hi goal katsü tholoua veiloua nou ku semi final round. Semi final round ha seventh match kukroe. Tunjoy team nou Lai Shirafu team ha goal kali khu nou tethaloua cho Tunjoy team ha final match hi khulo bue. Ye kala chulosa Phaibung Khunao Chumai team vei match history ha cho league round hi Phaibung Khunao Chumai team nou football match katsü kukro loue. First match hi ha Phaibung Khunao team kala Tunjoy team cho team haina kahai nou kukro cho nou goal kali tholomoa goalless ta draw taloue. Second match hi ha Phaibung Khunao team nou Phaibung Khullen team ha goal kali nou defeat souloua. Third match ha ku Phaibung Khunao team nou host team ha goal pungu, 5 goals nou defeat souloua nou. Knockout round hi ha Phaibung Khunao team nou match pade kuchuna ku kukroe. Phaibung Khunao team nou Thingba Khunao team ha goal katsü nou knockout round hi ha defeat souloue. Ye ku pre quarter final round hi ha Phaibung Khunao team vei match pungu kuchu, fifth match na ha kukro cho nou Phaibung Khunao team nou Upper Koide team ha goal kali nou defeat souloua quarter final round hi khuoe. Quarter final round hi ha Phaibung Khunao team nou pumeitao vei match choro kuchuna kukro cho sou. Phaibung Khunao team nou Khabung Karong team ha goal pade nou defeat souloua. Semi final round hi khuchu hi seventh match, match chane kuchuna kukroe. Phaibung Khunao team nou Purul Atongba team ha goal kali nou, Purul Atongba team meitao la pumeitao hi goal tholoua Phaibung Khunao team meitao nou semi final round hi ha veiloua nou cho Phaibung Khunao team ha football final match kukro le nou bue. Cho team haina kahai Tunjoy football team ye kala Phaibung Khunao football team haina kahai ha donou league round hi ha first match hi kukroe. League round vei first match hi kukro cho team kahai ha. Choa, zhovu etao vei final football match ha kukro le ya nou bue. So, welcome to the pitch, the Tunjoy football team and Phaibung Khunao football team for the final football match. Play cool, play safe, and play well. Wishing both the two strongest and the best football teams all the very best and best of luck as you play the final football match of the 22nd PNTM tournament 2021 here at Purul. Thank you all. Thank you all. Kra lore etao vei final football match ha meka hanou commentator soulai, Uja Alex, Sir Alex kala etao vei compere, Mister Commentator, Mister Viko Momai haina kahai nou cho vei final football match vei commentator soulai, ku ha bahin thuto biwe. Thank you. Hello, chuo kukho tamoyu information kali peilai. Lost and not found information mai hake ta